Sepupunya itu berangkat kodong, Pak. Na mau nakasih na barangna. Kenapa? Iya, kenapa kita jual? Iya, dah, baru saja dapat dari. Cerek bening pokoknya. Berdarah mulutku, Pak, iya. Mauka lapor. Ada videonya, pi balik lapor. Mauka lapor. Iya, mauka lapor. Ada videonya, ada buktinya, ada video. Tidak, tidak nadorongko tadi, tidak. Tidak ada videonya sini. Memang kulaporki, memang kulaporki. Mauka lapor. Kira gimana? Kira bawa. Viralkan ya. Masa? Ada, ada kamanakanku di Polda, Pak. Bukan. Ada videona, ada videona, ada videona saya. Ada video, ada video, ada video. Iya. Kenapa kau di Polda? Berdarah mulutna. Sepupuna juga udah nakasih. Ada tiketnya. Bilang tidak boleh, makanya turun ambilki. Perempuan kodong. Oh, ini. Barangna ini sepupuna. Kamu juga kalau ditanya, jangan. Tadi lagi tahu, bilang mau kuantarki barangku. Tidak boleh. Tidak boleh. Karena kapan tahu bahwa orang istrinya baru berdarah. Begitu. Itu apana, tadi saya nularang merekam, Nak. Sering ya ni. Ya ni. Lapor mi di Polda dong, lapor mi. Iya. Mana ya? Oke, ini dulu. Anu dulu. Videona era.